Удора му витӧдысь нин чукӧртіс лямпаӧн да лыжиӧн иславны радейтысьясӧс. Удора районын Вашка дорса сиктын бара на муніс «Кытшъяс» фестиваль. Татчӧс гажыс некымын во ӧтувтӧ томӧс да верстьӧӧс, лямпа да лызь вылын котравны радейтысьясӧс. Алевтина Владимировна да Нина Васильевна 20 во нин олӧны Удора районын. Асьныс Коми Перым кытшысь. Лызьӧн радейтӧны котравны, кыдзи пӧ кывлӧмаӧсь, мый тані ордйысьӧмъяс нуӧдӧны, заводитӧмаӧсь волыны. Коймӧд во лямпаӧн котралӧны, медводдзаысьсӧ пӧ лямпаӧн сьӧкыд вӧлӧма котравны, ӧні кажитчӧ. Койбедьсӧ и лямпаӧс украситі ачым, и костюм. Вот. А сідз босьті магазинысь лямпаӧс. А койбедьсӧ? Койбедьсӧ керисӧ мастерскӧйын, Благоевоын. Я сюда приезжаю на, как называется, «Кытшъяс», третий год уже. Повеселиться и бегать интересно очень. А вообще вы спортом занимаетесь или... Ну, просто на лыжах бегаем для себя только. И скандинавская ходьба. Для здоровья, для себя. Ну и как сегодня настроение? О, отличное настроение. Быд ордйысьны воысь, кыдзи и полагайтчӧ, дасьтӧ лямпа. Мавтӧ сійӧс колана ногӧн да видлӧ, кутшӧма талун иславсьӧ, кутшӧм тані трасса. Ӧд быдӧнлы окота лоны вермысьӧн. Зэв ыджыд аттьӧ кӧсъя торйӧн висьтавны Алина Робертовна вылӧ. Уна колӧ сила, мед кыпӧдны йӧзсӧ, и лӧсьӧдысьясыс пыр дасьтӧны мыйкӧ выльястор, мед йӧзыс чукӧрмасны, мед йӧзыслы вӧлі интереснӧ, аттьӧ сыысь зэв ыджыд. Сиа вермысьяслы таун вермӧмъяс выль, а ставлы миянлы гажӧдчыны да бура лун колльӧдны. Дерт жӧ, ордйысьӧм заводитчытӧдз ставӧн чолӧмалӧны котыртысьясӧс да гӧсьтъясӧс гаж заводитчӧмӧн. Сиӧны ордйысьысьяслы вермӧмъяс. А нӧшта, мед азымджыка вермасясны, неуна ыззьӧдӧны да висьтасьӧны козинъяс йылысь. Ну а сэсся лямпа котралан федерацияӧн веськӧдлысь Афанасий Габов сетӧ инструктаж. Сійӧ Лямпиада котыртысь да ордйысьӧмъясын векджык медшӧр судья. Талун Йӧртымдінын ачыс котӧртіс жӧ лызьӧн. Татчӧс гажсӧ Лямпиадаысь ёна сёрӧнджык заводитісны котыртны. Нуӧдны гажсӧ панісны Ванеев нима небӧгаинын уджалысьяс да Удораса коми войтыр представительствоӧн веськӧдлысь Алина Робертовна Ванеева. Буретш найӧс тані тшӧтш талун ичӧтик юбилей лунӧ чолӧмалісны. А сэсся флагъяс кыпӧдісны медся том да медся верстьӧ котӧртысьяс. Внимание, участники первого забега! Вы приглашаетесь на старт. Старт через 2 минуты. Медводз старт вылӧ петісны мужичӧйяс. Фестиваль правилӧяс серти найӧ вӧралан паськӧмаӧсь. Сыктывкарысь Сергей Шарапов вель уна во нин пырӧдчӧ лямпаӧн котралан фестивальясӧ. Мужичӧй куимысь босьтліс коймӧд места: ӧтчыд спортивнӧй лызь вылын, мӧдысьсӧ лямпа вылын, коймӧдысьсӧ биатлонын. Вӧралысь паськӧм вурӧма ачыс Национальнӧй музейын экспонат серти. А со пинь-гыжсьыс оберегыс збыль ош-кӧинъяслӧн. Всё на виду, моя добыча, мои удачи. Волчьи клыки, медвежьи. Сам лично добывал. Котӧртӧны 20 сайӧ верстьӧ да том мужичӧй, ставныс ӧтлаын. Та вӧсна венласьӧм нӧшта на ёсь. Быдӧнкӧд воисны матысса йӧз, кодъяс кӧсйӧны отсавны котӧртысьяслы. Старт бӧрын быд бокын кылӧны болельщикъяслӧн горзӧмъяс. Мы болеем за мужа и за дедушку, за папу и за дедушку. Скажи: я болею за папу. Я болею за папу. Я хочу, чтобы он победил. Я хочу, чтобы он победил. Мы сегодня болеем за своих пациентов, за своих удорских людей. Мы надеемся, что они кто-то придут первыми из них, кто-то придёт первый. Котӧртӧны мужичӧйяс 3 километра, тайӧ куим круг. Туйлӧн медводдза юкӧныс вӧчӧма, талялӧма буранъясӧн. Валерий Пантелеев ачыс Йӧртымдінысь. Татчӧс трассасӧ отсалӧма жӧ дасьтыны, некымын лун пӧ лӧсьӧдӧмаӧсь. Мед котралысьяслы вӧлі кокниджык котӧртны. Да, тӧжӧ котралім, да, мыйкӧ больше лӧгӧ кыкысь вӧлі. Кор первыйсӧ тан заводитісны, тӧжӧ первый восяньыс заводитім. Таво только и чанди здоровье оз позволяйт. Но кӧсйысьӧ эськӧ? Ну, конечно, желание астӧ. Отсасям тӧжӧ тшӧтш, мыйкӧ карам кӧть кӧ. Мыйӧн вермам. Трасса талям. Ог ӧтнам, а тшӧтш отсася. Вим морт, коді мыйкӧ карӧ, тшӧтш кӧть и кӧ ми отсалам. Мӧд туй джынйыс котӧртан правилӧясті — талявтӧм, вӧчтӧм. Буретш татшӧм кузя коркӧ ветлісны вӧралысьяс. Быд котӧртысь аслыс вӧчӧ туйсӧ, а сэсся мӧд котӧртӧмӧ вермас ас лямпа туйті котӧртны. Ывла вылын 20 градус кӧдзыд, лымйыс абу ёна юждӧма, лямпаыс ӧтторъя вӧйӧ лым пиӧ. Котӧртысьяслы колӧ уна вын, мед вуджны тола. На финише 24-й номер. Шарапов Александр, город Сыктывкар. Александр Шарапов талун воис медводдзаӧн. Лызьӧн котравны туйдӧма батьыс Сергей Шарапов, коді ачыс котралӧ уна во. Удораӧн Александр Шарапов котӧртіс мӧдысь. Колян во сійӧ воӧма 10-ӧдӧн пӧ. Да сэсся шуӧма аслыс, мый колӧ нӧшта дасьтысьны да выльысь видлыны. И со артмӧма. Как наш олимпийский чемпион Василий Рочев в своей книжке, там он несколько тактических приёмов по обгону и по дистанции, как нужно бежать. То есть не сначала, нужно вот выдержать немножко, и потом на последнем круге, как я и сделал, я обогнал на последнем круге. Довольный. Конечно, я готовился, у меня в этом году появились две собаки, лайки. И я с ними вот выгуливал на лыжах, с ними ходил. Вот, кстати, мой отец финиширует. Можете посмотреть, вот он, 23-й номер. Он меня, в принципе, и приманил сюда бегать. А мед воысьяс оз кынмыны, тані быдӧнӧс самӧварысь пӧсь чайӧн да блинӧн гӧститӧдісны. А ті талун асьныд пӧжасинныд? Ачым пӧжі блинтӧ тайӧ. Да, зэв чӧскыд. Пробуйтланныд. Да ещё ми кӧ керам, угощайтам. Ставнысӧ. Травяной чай. А из каких трав? Так, шиповник, малина, смородина, иван-чай даже есть. Талунъя котӧртӧм вӧлі збыль аслыспӧлӧс. Томъяс бӧрся верстьӧяслы колӧ вӧлі торйӧн азыма котӧртны. Но найӧ эз жӧ сетчыны. И тайӧ котӧртӧм вӧлі быдӧнлӧн аслас вермӧмӧн. Сзади, Данил! Четвёртый номер. Давай! Остапов Евгений! Сзади, сзади, меняй, давай! Село Юрта. На финише 37-й номер. Саяхов Павел, посёлок Благоево. Первый раз. Первый раз. Как ощущения вообще, как пробежали? Хорошее ощущение. Тяжело было бежать вообще? Да. А что самое тяжёлое? По снегу, наверное, да, вот здесь? Ну да, самое тяжёлое было по снегу, по целику. А так всё нормально. Дерт, торъялӧ, мыйла Ыджыдвидзын аслас ру, Йӧртымдінын аслас тоже ру. Ну и если кӧ лыжъяс вылас кыдзи котӧртны, лымыс мӧд пӧлӧс, миян Ыджыдвидзын колӧ кайны керӧс вылӧ, трассаыс, гӧраяс лэччан, исковтан, а тані только дыжды котӧрт водзӧ, водзӧ, неуна ичӧтик некӧн кутан исковтны, кайыштны, а сідзсӧ сӧмын пыр колӧ пышйыны, котӧртны, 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 вот сійӧн торъялӧ. А сідзсӧ йӧзыс зэв бурӧсь, йӧртымдінсаяслы зэв ыджыд аттьӧ, мый ті паськӧдан миянлысь Лямпиада и лямпаясӧн котралӧм, и чайтам, и водзӧ миян колӧ вӧчны, медым быд кар-районын вӧлі миян татшӧм вермасьӧмъяс, кыдзи талун Кытшъяс. Аньяс мужичӧйясысь бӧрӧ оз жӧ кольччыны, сувтӧны жӧ лямпа вылӧ. Яна Сажина кыдзи и пыр бура дасьтысьӧма котралӧм кежлӧ. Мича костюмасьӧма. Но старт водзын лыжи кутаныс орӧма да лоис корны мужичӧйясӧс мӧвпыштны да отсавны вӧчны. Мед бура котӧртны да мед лызь эз усь кокысь трасса помӧдз. Но шуам, мый ме бара ас чужан му вылын, Удора районын, дерт нин, менам медся матыс сикт дорын, Сёрдла сикт дорын. И витӧдысь нин тайӧ, шуам, мунӧ нин фестивальыс, ме нёльӧдысь котӧрта. Лӧсьӧдчыны таво эз ёна удитчы, вӧсна мый тӧлыс вӧлі зэв кӧдзыд, но гоз-мӧдысь сувтлі лыжи вылӧ, Динамо вылын котралі. А талун сӧмын кӧсъя видлыны, кутшӧм ногӧн менам организмӧй дась. Ми, коми нывъяс, лоны должен дасьӧсь быдтор дорӧ. Вит во чӧж пыр унджык йӧз волӧны Кытшъяс вылӧ, кӧть видзӧдысьяс, кӧть ордйысьысьяс. Ставӧн окотапырысь пырӧдчӧны тайӧ гажас. Кытшъяс тайӧ абу сӧмын ордйысьӧм, а нӧшта аслыспӧлӧс ыджыд гаж, коді кыскӧ воысьясӧс аслас кыпыд руӧн да шемӧсмӧдана традицияясӧн. Воысьяслы быд грездын вӧлі лӧсьӧдӧма торъя гажӧдчӧм. Со орчча Сёрдлаын таво петкӧдлісны кага чужан обряд. Буретш татшӧмсӧ вӧлі нуӧдӧны важӧн быд сикт-грездын. Кокытабы пышйы, пышйы, чӧдъя-пувъя ягӧ, мыр помма нюрӧ, тшака раскӧ, лои кодь ён да ва кодь вит. Гӧсьтъяслы эз жӧ ньӧти вӧв гажтӧм, челядь вермисны ворсны либӧ чойсянь иславны. А со Йӧртымдінса школаын мастеръяс петкӧдлісны ас вӧчӧмторъяс да нуӧдісны мастер-классъяс. Оксана Бакланова со нуӧдӧма мезеньса серпасасьӧм кузя мастер-класс. А мед быдӧн вермис пырӧдчыны уджӧ, ань водзвыв вӧчӧма со татшӧм ичӧтик сьӧлӧмъяс да на вылӧ печатайтӧма серпас, колӧ сӧмын краситны колана рӧмӧн. Чем это привлекательно? Тем, что уже нанесены контуры на заготовку, на деревянную. И детки сидят, они просто раскрашивают по шаблону. То есть они не боятся что-то сделать не так, у них уже есть контуры, и они по этим контурам красным цветом выполняют узор. Она очень яркая, насыщенная, она привлекательная. И особенно если изделие потом покрыть лаком, то выглядит очень так замечательно. И вообще эта мезенская роспись, на Удоре занимались тоже ею мастера. И почему вот я её взяла за основу и этот мастер-класс создала на основе мезенской росписи? Потому что она наша, она к нам ближе, и потом очень проста. Красная, чёрная. Самые древние краски. Красная глина и сажа. А сейчас вот мы работаем акрилом. У нас вместо, раньше использовали перо, а мы берём гелевую ручку вместо пера. Сёрӧнджык вермысьясӧс став йӧз водзын козьналісны, сетісны дипломъяс да медальяс. Медводз пьедестал вылӧ сувтлісны мужичӧйяс, сэсся аньяс. Сетісны торъя козинъяс Валерий Петрович Марковсянь да Коми войтыр котырсянь. Спорт министерствосянь Ыджыдвидзысь Арина Макаровалы да Благоевоысь Данил Дудашлы вичмис лызь. Лямпаӧн котравны окотитысьыс быд во содӧ. Коркӧ уна во сайын дасьтӧм Лямпиада гаж паськалӧ. Но Кытшъяс дасьтысьяс век жӧ тӧдчӧдӧны: тайӧ нин налӧн гаж, аслыспӧлӧс традицияса да тшӧтш жӧ кыпыд руа. А сідзкӧ, лямпаӧн да лызьӧн котралӧм збыль паськалӧ да кутас кыскыны пыр унджыкӧнӧс.